Waqaa. Waken Alaska, State of Alaska-mi Permanent Fund Dividend-aangyugluten kalikanek imirillerpeni nallunairutet tamakut apertulten aturluki cucukliryartuqsailkuvet ciungani wall'u nevet nanlucia cimillrukan ukuk wani kalikak aipaagnek nallunairutek akurturciqagken kalikivigkun. Cucukliryartuqsailkuvet ciungani makucimek akurturciquten. Utercetenrilkuvgu vote-aryartulriit, cucukliryarturyugngalriit atrit uitaviatnun atren elliciqaat. Taugaam pisqumanrilkuvgu tuaten una aturyugngaan, qang'a vote-aryarturyuumiilkuvet, utertelluku-llu. Utercetenrilkuvgu kingunranun vote-aryartulriit wall' cucukliryartulriit atrit uitaviitnun atren elliciqaat. Una wani-wa cungagliq kalikaq nallunairun makucimek akurtullrukuvet Alaska Permanent Fund Dividend-aangyugluten imirillerpeni tayima nevet nanlucia cimillrulliniuq. Tauna-llu tua-i cimillrukan una wani aturyugngaan, tauna cimilleq update-aasqumanrilkuvgu record-aarpeni. Taugaam update-aasqumakuvgu iminrilngerpegu wall' utercetenrilngerpegu canngaituq, tuaten ayuquciicetun uitaciqut. Ukuk wani-wa tamarmek kalikak nallunairutnguyaaquk. Apyutengqerquvet wani-wa number-aarat call-aryugngaan 1-866-954-8683 wall'u computer-aatgun paqnakyugngaan www.elections.alaska.gov. Cungaglimek wall' qatellriamek akurtullruciquten tayima kalikivigkun. Imirraarluku, imiryukuvgu, taukuk cimillerkaak pisqumanrilkuvkek tuyuqarkaugan July 17, 2019 pellugpailgan. Quyana.